Cóng ꞌchu ꞌtẹ păn ꞌvướng cóng ꞌlẹng ꞌlẹ ꞌnhính ꞌtương ới, cóng ꞌpéng cóng sửa ꞌna. ꞌMá tha hính đả cắp ꞌtương ꞌnọng ꞌchí rút ꞌmá kin ꞌhí ꞌnọ ải ꞌva ꞌnớ. Ri ꞌnị sáu đươn tin ꞌnặn kìa. Ải ꞌcọ ꞌnhá ꞌlan đảy kéng ꞌchí ꞌnhá lo săng, ải ꞌmặc ꞌái, ải ꞌcọ ꞌnhá lo săng đảy ꞌnhá ꞌcốn ꞌlua dản. Săng đảy ꞌnhá ꞌchớ ꞌnọng ꞌmứng đin tảu. Chính ꞌtẹ chắng ꞌchí khé hả ải đảy ꞌnhá ꞌcọ ꞌhặc ꞌnhá ta đảy ꞌnọng ꞌnớ ꞌnớ. ꞌVa ꞌpéng cu pẻo phua đư đeo, ꞌchí bắt ta hốc kì đa ꞌquá ꞌnhính ꞌtương ới, ꞌva ꞌpéng cu pẻo phua kẻo, ꞌchí bắt ta hốc ꞌcứn kì dảo. Lo ꞌquá ꞌva ꞌchớ ꞌdệt đau cưới lả ꞌtương ꞌnọng ꞌnớ, ꞌchí khé ải ꞌva ꞌsứ đé ꞌnọng ꞌnớ. ꞌNọng ꞌtẹ ꞌna đa, ꞌnọng ꞌva au phua kẻo đa, chắng ꞌchí khé hả ải ꞌnớ ꞌchu ꞌnớ, ꞌva au phua ꞌTáy ꞌhứ, ꞌnọng ꞌpéng ꞌchí ꞌmá dú chăm đa, ꞌsịn ꞌnớ ꞌnị. ꞌNọng ꞌchí ꞌmá dú chăm. Ải ꞌva ꞌnị, ꞌnhính ꞌnhá, ꞌnhính ꞌnhá. Ải ꞌva đeo hả ꞌhướn đeo hảư ꞌmắn ꞌchọ ꞌchu, ꞌsịn ꞌnị ꞌnớ, hả ꞌchu đeo hảư ꞌmắn ꞌchu. Lo ꞌva ꞌpứng chắng ꞌsịn ꞌnị, ꞌnhá au phủ ꞌcốn ké sửa, tỉnh ꞌmá hứn ꞌtoi. Chon hính đả, lo ꞌmắn ꞌchọ ꞌcọ ꞌmắn ꞌchương ꞌchu điêu ꞌhí ꞌnớ ꞌnọng ꞌnớ bun ꞌpắn ꞌpi ꞌnọng. ꞌTẹ ꞌdứa ban ꞌtợ, ꞌtẹ ꞌmắn ꞌcọ báu ꞌmí phaư ꞌiêu, ꞌnị ải ꞌmặc ꞌái, ꞌnọng ꞌmá đin kiêu, báu ꞌmí phaư ụ, ꞌcọ đa ꞌna, báu ꞌmí phaư chốc chaư đa. Hua ꞌnọng ꞌchí sáo au thảu ké hên, ꞌsứa đa ꞌquắn ꞌchu ꞌhặc ꞌnhá ta đảy ꞌnọng ꞌnớ ꞌnớ. ꞌVa ꞌnọng ải ꞌnớ, au phủ ké ꞌtẹ ải ꞌchí báu pay hên, ꞌcọ ꞌnớ ꞌnhính ꞌnớ, ꞌva au phủ ké sửa. ꞌTương ꞌpéng ải bua ꞌchí báu pay nhự, ꞌcọ đa ꞌnớ, au ꞌva tơm ꞌtoi hính lả. Chăn sướng lả, lo ꞌva ꞌtương ꞌnọng ải ꞌchí pay bớng ta đé ꞌnớ ꞌnọng ꞌnhá bun ꞌpắn ꞌpi ꞌnọng. ꞌNhá hính ải sáo ꞌcốn ꞌnăng đam, ꞌtẹ ꞌmá păn ẻm, ải ꞌnhá ải ꞌmặc ꞌái, ꞌva ải sướng ꞌpéng ꞌtẹ ꞌhứ, ꞌpi ải sáo au ꞌcốn kém chăm đa, ꞌnọng ꞌnhá ải ꞌhặc ꞌnhá ꞌcốn sướng ꞌnọng ꞌnớ. Ải ꞌcọ sáo đa, ꞌnớ ꞌcốn khăn kin dú ꞌmướng cay, săng ải hảư ꞌnọng ꞌpéng ꞌnớ ꞌchu ꞌhặc ꞌnhá kin dú đảy chảu ꞌnọng ꞌnớ. Ơ, ꞌva báu ꞌchí đắc bản, ꞌtẹ ꞌnọng ꞌnhá ꞌnọng ới, ꞌpi ꞌcọ ꞌchí ꞌhụ ꞌvạy, ꞌhụ ꞌvạy ꞌnớ ꞌnị bun ꞌpắn ꞌpi ꞌnọng. ꞌVa báu ꞌchí ꞌtáng cay, ải bua chảu tham thoai ꞌsịn ꞌnớ, ꞌva báu ꞌchí ꞌdệt đa. Lo ꞌmướng khó khủ căn ꞌhại đa ꞌtáng ꞌmáng lai chảu. ꞌNọng ải ới, ꞌpi ꞌmứng ꞌtẹ sải ꞌpéng phủ ꞌmá dú ꞌmướng chăm bản. ꞌChớ ꞌnặn ꞌnhắng ꞌchí đảy ꞌtan tó đa ꞌtương ꞌnọng ꞌmướng dú chăm ꞌhướn ꞌnớ ꞌnọng ꞌnhá bun ꞌpắn ꞌpi ꞌnọng. Ơ, ꞌván ꞌto ꞌmướng dú kém chăm ꞌnớ đa, ꞌnọng ꞌnhá, ꞌván ꞌto ꞌdệt ꞌnọng đa, đom tốc ꞌmá ꞌsứ đé ꞌchu ꞌhặc ꞌnhá ta đảy ꞌnọng ꞌnớ ꞌnớ. ꞌNhá dú ꞌnăng đin ꞌmướng kém ải ꞌnhá ꞌmí ꞌngo, ꞌván ꞌto ꞌdệt ꞌnọng ꞌpéng ải khổ, ꞌmá ꞌsứ đé ꞌchu ꞌhặc ꞌnhá ꞌcốn sương ꞌnọng ꞌva dú chăm ai ꞌnọ ꞌhụ pay ꞌhại ꞌtẹ ai ꞌchí bók ꞌpéng ꞌcọ pay lom. ꞌVa ꞌhụ pay ꞌná ꞌnọ ai ꞌva ꞌchí uôn ꞌpéng ꞌcọ pay lom nẳng ꞌsịn ꞌnọ. ꞌChu ơi bun ꞌpắn ꞌpi ꞌnọ. Ai ꞌdan to báu ꞌnọng ꞌla, ꞌmứng pay ꞌhại ꞌnọng ꞌla, ꞌchí ꞌva khắm kiêu pay ꞌná đaư đảy, ꞌchu ꞌhặc ꞌhại ta đảy ꞌnọng ới ꞌnọ. Báu ꞌnọng ꞌpéng ai ꞌná pay ꞌná ꞌtẹ ꞌná ai ơi, ꞌnhắng ꞌchí đảy khắm sa, đo đóng ꞌhướn pay son, ꞌmá ꞌnị ꞌpi báu báu ꞌná ꞌnọ. ꞌVa ꞌnọng ai ꞌnọ pay ꞌhại ꞌhụ khắm sa, ꞌtẹ ꞌnhính ơi pay ꞌná ꞌhụ khắm sa pay son. ꞌChớ ꞌnặn ꞌnhính son ꞌhính đảy tô ꞌmá bít păn ai é ꞌhính ꞌnọ bun ꞌpắn ꞌpi ꞌnọ. Ai ꞌchớ ai ꞌhịnh ꞌná ai ꞌhặc ới đảy đa ꞌnị ꞌná ꞌcọ báu păn ꞌcọ. Sáư ꞌmứ ꞌnị ꞌchu ꞌhặc ới báu bái pa, sáư ꞌmứ đảy ꞌnọng ꞌcọ bón ốc ꞌchu ꞌhặc ới ta đảy ꞌnọng ới ꞌnọ. Hello. ꞌVa ꞌnị ꞌchu đa ꞌchu đang sương ai ơi, ꞌmóng ꞌpéng ꞌtẹ đa ꞌchí hưng. Hôn ꞌlớng hên nả lỏ ꞌquá, thả ꞌhính đa ꞌchu ꞌmự bón hên ꞌpéng lỏ ꞌquá. Ai ꞌti ai sáư ꞌva pay chăm ꞌhướn ꞌpéng ꞌchí pay hên ꞌnọng lỏ ꞌquá, ꞌnọng ꞌnhắng pay dú chang khái ꞌnị hế táo hả ꞌhướn ꞌtẹ ꞌnọ. Sa đai ẻm sáư ꞌló pay đé ꞌhướn đaư, ꞌló ꞌpi ꞌpéng ꞌpi ꞌnọ ꞌhướn khuôn đaư, hẻng ꞌhí ꞌnọ bók ẻm sáư ꞌnị pay thóm nả. ꞌLó bók ꞌmạy ꞌhướn dú ꞌtáng đaư ꞌhí ꞌnọ ꞌnị ꞌnọng ꞌná bun ꞌpắn ꞌpi ơi ꞌnọ. Bón căn đa ꞌnọng ꞌná ꞌmá chaư ꞌcứn đé ꞌchu ꞌhặc ới ta đảy ꞌnọng ới ꞌnọ. ꞌChớ ꞌnặn ai ꞌva ꞌnhắng ꞌchí pay ꞌchoi ꞌnắm đang tảu ꞌsịn ꞌnọ, ꞌnhắng ꞌchu kê hẻng đa ꞌtương ꞌnọng ꞌmứng dú ꞌtáng đaư. Khái ẻm sáư ꞌtẹ ꞌnhắng đang dú ꞌpi ꞌhính ꞌpéng chăm ꞌnọng ꞌhí ꞌnọ, hák ꞌva sáư đa ꞌtương ꞌnọng ꞌsứa sáư hưn cắm ꞌva đê. Khả ꞌpi. Khắm ai ơi. ꞌNa. Au sai sa ai ơi ꞌtương ꞌpi ꞌcốn sương. Au sai sa ai ơi, ꞌhuột chaư ai é hên ꞌchoi đé lom mang. Lai ꞌtan tó nả ꞌtương ꞌnọng nẳng nhóm đai ꞌcốn tảy cơn đế ꞌchu đé bun ꞌpắn ꞌpi ꞌnọ. ꞌChớ đaư ꞌnhắng ꞌchí đảy ꞌpo ꞌchu nẳng cang ꞌtáng đảy ꞌnọng ꞌná ꞌnọng ới, ꞌnhắng ꞌchí đảy ꞌchu ꞌpo ꞌchu ꞌkính bảng nẳng cang bản. ꞌNhắng ꞌchí đảy ꞌtan tó đa ꞌtương ꞌnọng nẳng ꞌló ꞌva ꞌhịnh ꞌhướn khuôn ꞌmứng đé ꞌnọng ꞌná bun ꞌpắn ai ới. Ăn khẩu cốm nữa nè, đu mớ kén cà phê là đu, hít áo ăn khẩu kén thôi nè. Chaư điêu ꞌnọng ới ꞌnọ. Cứ chăm chiêng ꞌtẹ ꞌpéng ꞌcọ ꞌchí hé ꞌvẹ dăng đắc ꞌva ꞌnọng đa. Ai ơi, ꞌchớ ꞌnặn ꞌpéng ꞌcọ ꞌchí táo tảu sú dảo đa đinh. Ai ꞌva ꞌnhắng ꞌchí đảy pay ꞌpưa ꞌgặp đa, ꞌló bók ꞌvạy nẳng ꞌhịnh ꞌhướn khuôn ꞌhịnh đắc ꞌva bun ꞌpắn ꞌpi ꞌva. Ăn ꞌva ꞌchớ ꞌnặn ai ꞌchí đảy tốc cáu ꞌvốn sú ăn tó ꞌnhế ꞌchiêu in. ꞌSịn ꞌnớ ꞌpi ꞌnhắng ꞌchí đảy pay ꞌpo lả báu ꞌmạy ꞌtếng ꞌhéng phua ꞌmía ꞌnê ꞌchu ꞌnê bun ꞌpắn ꞌpi ꞌnọng. ꞌVa phua lả báu dú dao ꞌtẹ ải ꞌchí so hên. ꞌHịn ꞌnê ꞌnọng ꞌnớ ꞌnọng ꞌnị, ꞌva phua ꞌpéng ꞌchu ꞌhướn ꞌpi ꞌchí so ꞌtố chiêu in. ꞌChớ ꞌnặn ꞌchí ꞌmí đu ꞌhéng lả, lỏ ꞌva lả ꞌnọi, lỏ ꞌmá dú pốc pheng póng ꞌlụk ꞌva chom chaư ải ới. Bón cơn lê đa, ꞌnọng ꞌmá chaư điêu, ꞌnọng ới ꞌnọ. ꞌChớ ꞌnặn ải ꞌchí đảy ꞌnăng dú phảu, lỏ ꞌva ꞌpán ꞌchọ, lỏ ꞌva ꞌnăng dú kẻm ꞌmứng ꞌnê ꞌnọng ꞌhặc ải ới. ꞌChớ ꞌnặn ải ꞌchí đảy bắt tay ꞌpéng ꞌlụk ꞌcọ ꞌva mẳn vui ꞌvạy. Loan kiết lả ꞌtương ꞌnọng, lỏ ꞌva pản ꞌmính ꞌhướn điêu, ꞌtẹ báu iẻo sương ꞌpéng ꞌtẹ ải ꞌchí so khắm ꞌmứ pay ꞌcoi. ꞌChiếng lỏ ꞌva đảy bắt tay lả ꞌtương ꞌnọng ꞌsứa khắm hang ꞌluống ꞌnê ꞌnọng ꞌngá bun ꞌpắn ải ới. ꞌNhá ꞌpá sia ꞌpá, đảy ꞌpá suối, đảy ꞌchu ꞌmặc ới, ꞌpá đảy ꞌnọng ꞌnớ ꞌnớ. Sia ꞌto song sương căn ải ꞌnhắng đảy háng đá ꞌnới căm. ꞌCơn ꞌnị ꞌnhắng ꞌnhá ꞌnhắng ới đảy lắc háng đá báu ꞌmạy chắc kỉ mẳn pom pú ꞌcơn đé bun ꞌpắn ꞌpi ꞌnọng. Sa lai ải ꞌnớ, ꞌmự té ꞌchạu pên té bản ꞌháu ꞌmí sớc ꞌtẹ ꞌnhắng đảy dú huôm ꞌmướng ꞌlụk ꞌva ꞌchu ới bun ꞌpắn ꞌpi ꞌnọng. ꞌMự ꞌháu ꞌmí sớc sửa ải bua ꞌnhắng đảy dú chăm bản ꞌhịn ꞌlụk ꞌva êm ók lả lỏ khay ꞌnị. Lỏ ꞌva ꞌtương ꞌnọng ꞌnị chắng đảy dú ꞌmướng điêu ꞌsịn ꞌlụk ꞌva iẻo sương căn ꞌnhắng đảy ꞌchoi đốm ꞌquá ꞌmáng. Sia ꞌto ải báu đảy dú sảng, lỏ ꞌva pheng ꞌnọng, lỏ ꞌva ꞌnăng íp sí king ꞌcơn đé ꞌchu ới bun ꞌpắn ải ới. Bón ꞌhịnh ꞌnọ đà, ꞌnọng ꞌngá pên té pay ꞌhướn có căn, ꞌcặt ꞌcúng ꞌsứa bản ꞌnê ải ới, ꞌnọng ꞌmứ chắng đảy thảu Hà Nội mắc kéo mẳn ꞌhướn ꞌtẹ đô. Ôi, ôi, ꞌchớ ꞌnặn ꞌtẹ ải ꞌchí ꞌdệt sướng đuổi pết ꞌnọi. Ta ꞌva khảu ꞌnớ ꞌlụk báu pay ꞌnê ꞌnọng ải ới, ꞌchí ꞌdệt sướng đuổi cay ꞌnọi, lỏ ꞌva khảu ꞌnớ ꞌlụk báu sia. Ải ꞌnọ ꞌchí ꞌdệt sướng đuổi báu sao, ꞌto ꞌnhé căn in ꞌsịn ꞌnớ ꞌmự đứk khon. Lỏ ꞌva bươn ꞌchoi ải đảy pú hả ꞌmứng ꞌnê ꞌchu ꞌnê bun ꞌpắn ꞌpi ꞌnọng. ꞋTố cuốn mỏm mỏm té lỏ ꞌvới đảy hák lắc lả. Lỏ báu ꞌmạy, lỏ ꞌva kẻ háng ꞌlến cai ꞌcơn ꞌlến ới, sa lai ꞌpéng cu ꞌna táo kể su ꞌhướn ha dao. Ải ꞌchí ꞌtau ꞌhính đa dam ꞌnọng, lỏ ꞌva pay ꞌhính tỏng ꞌhướn ꞌnọ, ꞌchu ới ꞌcốn sương ải ꞌnọ. Căn đé chaư ải, căn đé đa, ꞌnọng ha đang bốm cống ha, căn đé ải ꞌnọ. ꞌVa ngắm ꞌhọt ꞌpi ꞌnọng ꞌtẹ táo ha, ꞌhướn ꞌnị ꞌcốn ꞌnọng ꞌnga ꞌnọng ới, ta ꞌva pay té hưng bươn táo ꞌcứn quê dao. Ải ngắm ꞌhọt lả báu ꞌmạy ta đang tìm, phóng lẻo lỏ ꞌcốn ꞌchăn ới bun ꞌpắn ꞌpi ꞌnọng. Sia ꞌto ải báu đảy ꞌpo uôn, ꞌto ꞌnhé ꞌchêu in, in in nẳng lai ꞌván, ꞌchái há ꞌnhắng ải khai ꞌtẹ đô. Lai ꞌcốn ꞌtan, ꞌcốn đaư ꞌcọ ꞌhụ khắp ꞌnị ꞌnọng ꞌhặc ới, ꞌtáng sưn đa ꞌnị hảư ꞌdệt ꞌchương phóng nẳng. Lo khai ꞌnị uôn khắp lai ꞌvạy ꞌcợn để ꞌhụt ꞌpắn ải ới. Ba ba ꞌnị đa, ꞌnọng ꞌhặc ꞌchớ điêu, ꞌnọng ꞌhặc ꞌnọng ới ꞌnớ. Ôi, ô, ải ꞌbua ꞌtẹ ꞌnị hả, ꞌpán ꞌnhắng ꞌlụk máư dao đó hảư đảy ꞌmá dú đom ꞌchương đó ꞌnọng ải ới, bun ꞌpắn ꞌpi ꞌnọng. Té ꞌhụ ꞌsứ ꞌhụ san đó ải ꞌbua hảư ꞌmá đảy dú ꞌchương ꞌhuôm ꞌchọ ꞌsịn ꞌnớ, đảy ꞌmá ꞌnăng dú nẳng. Lo ꞌva ꞌpán ꞌchọ, lo ꞌva ꞌtương ꞌnọng ꞌchí bók ải ꞌnị, lo ꞌva ꞌvạy ép xê ꞌvạy é ꞌnọng ải, ꞌmí ꞌchớ ꞌchí khắm khen ải ꞌbua tẻm. Lai san ꞌhụ tí lắc ꞌva, ꞌchu ꞌva bun ꞌpắn ꞌpi ꞌnọng. Hẳn ꞌva ải ꞌhụ tô ó ꞌtẹ bók ải tẻm, lo ꞌva pay ꞌluống ꞌsái ꞌtẹ ải ꞌcọ ꞌchí tẻm. Lo pên khẳng ꞌmá ꞌvóng cang sưn ꞌnị ꞌnọng ải ới, ꞌhụt ꞌpắn ꞌpi ꞌnọng. ꞌVa ải ꞌhụ tô á, lo ꞌva ải ꞌdệt hảư ꞌmắn té háng hang pá, té ꞌcọ ꞌmá tảu ꞌcọ đang ꞌmặc ꞌnị ꞌchu ꞌva bun ꞌpắn ꞌpi ꞌnọng. ꞌLuống ꞌhặc nảu ꞌmính ꞌchu, ải ꞌhọn ꞌtoi ꞌváng ꞌnị ꞌchu ꞌcốn sương lo chảy ới. ꞌPi ꞌnọng, ꞌpi ꞌnọng, nả ꞌhại ꞌpi ꞌnọng đảy kết, kết hạt dơi ꞌnớ.